सतगुरुदेव री जय हो। मनक कहे के नरग ने सुरग, तो नरग ही अटे से, सुरग ही अटे से। बात माड़ू आपने अच्छी लागे तो सब्सक्राइबर करजो, नी लागे तो कोई नी। नरग सुरग अटे से सा। एक राजा था, एक राजा रे 16 राणियों थी। 16 राणियों थी, जो सा मोटी राणी रे कोई बाल बच्चा है कोनी था। और वो राजा है जको उठेन 1.25 किलो होनू वोटे ने पसे वे जीमता। जको वन राणी की के राजा, थे तो 1.25 किलो होनू वोटो ने मन तो चार कोटड़ी रे मेड़ी में राखो थे, मेलों री मेलों ने राजा, थे तो धर्म पुण्य करो के मुक्ति भी वे, मोरी मुक्ति कीकण वे? जके राणी, थे धर्म पुण्य करो। तो के राजा, मूं तो नी करे हकूं। अणो बीजो तो ये बाल बच्चा है, जको बाल बच्चा वे, जे बाल बच्चा फूटे, वे जायन गंगा जी जायन, बीजा जायन करम किरिया करे, तो वणो री मुक्ति वे। राजा, मारी कीकर वे? तो के आपरो राणी हुकम वे जी मूं करवान तैयार हूँ। राजा कियो के राणी, मने के यू लागे के थोरे हरिद्वार जावा री इच्छा है। जे पसे राणी की के हाँ राजा, मारे मन री बात की दी। मूं राणी, राजा के मूं रथ रेकड़ा लेन मूं हरिद्वार जाऊँ, मूं मारे वटे धर्म पुण्य करीने आऊँ के। वा सा राजा राणी रो हुकम सूटो ने राजा कोमदार कणवारियों ने बुलाया ने कियो के भाई, जो हाथी जाणू वे, दासी डावरियो जाओ ने जो हरिद्वार जई ने आवो। वा धन माया भरी वटे धर्म पुण्य करवा वास्ते। पण राजा एक बोल कियो रोणी ने के रोणी, हाथी डक मती लावजो। के राजा, कोई डक? जके अंग भंग वे के वने दोन देजो मती। तो के राजा, अंग भंग रो तो मने ही ठा नी पड़े। तो देखो के एक ओंख वालान दोन देजो मती, एक हाथ वालान दोन देजो मती, एक पग वालान दोन दीजो मती। पुन दियो तो राणी, थोरा हाथी दीजो मती। कने कोमदार कणवारिया हाथी है, अन कणवारियों कने देवाड़जो, थे दीजो मती, दासी दीजो मती। थे तो लुगाइयो मती दीजो, के और मतलब आदमी कने पु देवाड़जो। के हो सा। वा राणी तो वटे गिया, जाए ने वटे धर्म पुण्य खूब कीधो, खूब 7 दन वटे रिया। 7 दन रिया ने हातमे दन हेंग माया वोटे करे ने वो खाए जतरू पासू रथों में राखी के भाई, घरे पोसो इतरे मार्ग में वो खावन तो सईजे रोटी बाटी। वतरू राखी ने वे तो वटू निकलिया, निकलिया ने आया के वटे एक बोमण थो, कोणो बोमण थो, एक ओंख थी। वो कदी बाने पो गियो सा 7 दन। जे वने लुगाई कियो के ए बोमण, अटे अतरू होनू वोटियो, अतरू धर्म पुण्य कीधु है, पण मूं तो आ घर में ओदी वोड़ी बैठी हूँ। ने थोरे एक ओंख थी, पण एक ओंख वाले के अगर वटे गिया वेता तो हाथे आवतो। मूं तो के कन जाऊँ के, जाऊँ तो के मन तो कुण ले गया वटे गंगा रे घाट के। पण एवा जके कदी गिया वे, जके हमेश गिया वे, अटे कन गिया वे, के घणा गिया वे तो 10 किलोमीटर गिया वे। वा अंधारू को पड़ियो, जको बामण महाराज तो वटो निकलिया, निकलिया जातो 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 ने वे तो आया वटे, वटे आवे ने वने कियो के अण गाम में के रथ रेकड़ा काना है? जके सा वन फलाणा फलाणा राजा रा राणी सा ठहरिया है। वा गियो वण में, तंबू नंबू खोसिया ने राणीवास वणावे जटे जाए जटे। जे वटे जिन की के राणी सा, के हेंगो ने ही दोन दीदू, मने ही दोन दो। के ब्राह्मण महाराज, मूं तो हेंग दोन तो देन आई हूँ, पण तोई आप आया हो तो मैं रात रा दोन नी दूँ। दोन दूँ मूं सूरज री किरण निकलतो इसने, हनोन हंपाड़ा करीन। वा सार अदा दोन ने आया दोन लेवा, दोन लेवा के बामण तो कोणो। वो हार काढ़ियो वणीन के लो सा, वो हार के। जे हार दीधो के वन तो विचार कीधो भाई, वो तो अंग भंग है, कोणो बामण है। तो ही वणे कियो के लो बामण महाराज, ओ हार। जे वन तो हार देखे ने के नी सा, हार नी लूँ, मूं तो आपरो हाथ लूँ के। के बामण महाराज, थे तो मने सळिया, ने मारो हाथ तो मारा राजा रो है के। ओ तो मैं सवरी में फेरा लीधा, जे हाथ वसन दीदोड़ो अण हाथ तो, हाथ तो मारा राजा रो है के। तो के हालो बटे। बस रावळे आया पासा। राजा पूछियो के राणी सा, आया यात्रा करेन? जके आया सा। के केड़ी री आपरी यात्रा? जके राजा, 7 दन पूरा ही अच्छी री। पण हातमी होज मारे हुली नी री। के क्यों? के वो अंग भंग बामण आयो, नो तो मैं हार धोमियो तो ही नी लेतो, रोणी रो हाथ मोंगे, के मारो हाथ मोंगे रिया है। कोई होच नी करणो रोणी के, मारे 16 रोणियो है, मूं आपी दूँ हाथ। वा राज दरबार में कोई कमी? फटाफट 16 रोणियो रा एक हरका ड्रेस ने, एक हरकी मोजड़ियो ने, एक हरकी सूड़ियो ने, हेंग एक पेरा पेरायो ने ऊभी राखी हेंगो ने एक हरकी लेन ने बामण महाराज ने बुलाया, बामण महाराज, हार नी लो तो के रोणी रो हाथ सही है। बामण महाराज विचार कीधो रे के मैं कोई करूँ, अन तो उदु पाटी बनावे हो तो। के बामण महाराज तो बोलिया सा के हाथ लेवायो तो हाथ मारे होळे रोणियो रो हाथ सही है के। वाह भाई, राजा तो फीका पड़िया में वसन तो हारे ही कोनी, वे तो सत्यवादी राजा था। तो पसे कियो के वाह बामण महाराज, ये तो रोणियो ने ओ रावळो, थे अणो ही न्यारा करजियो मती। जा के हो के। वाह, राजा तो वटो गया जंगल में तपस्या करवा। तपस्या करवा गया तो राजा रे गुरु महाराज हेता, बहुत वो कहे के, सबद गुरु सुरत धुन सेला, जको तो सबद गुरु था, जको वटे के राजा, आप अटे को करो? जे के माम ए टेम आई है, तो के थे यूं करो राजा, के वो फल दूं, जको थे फल खो पो, वो वनस्पति फल है मगरो रो, वो खो पो जको राजा थे अमर पा वेयो के। राजा होसियो रे के मुँ अमर वेन को करूँ, मां तो मरनू है। वो फल वण बामण ने पु दूं। जो बामण अमर पो वे तो रावळा ने हेंगो न्यारा नी करे। वो फल लेने गया राजा, के बामण देखियो के राजा थे पासा क्यों आया, वण जोणी को राज लेवा आया है। अने के मारे राज नी सही है, न ओ फल जो ओ थे खो पू, जो अमर पा वेयो। बामण महाराज ने विश्वास नी। जोणे के मुँ पो मर वण फल ती तो। जको बामण महाराज तो कोई कीधो के वटे एक द्वारपाल ता, एक डोकरो ने डोकरी बे जणो में उबा रहता द्वार माथे। जको वणो न पु दीधो। वे वणो लेन घरे या होज रा। रोटी बाटी करी दी ने खादी ने पसे वण डोकरे कियो के द्वारपाल ता बे धणी धणियोणी, जको पसे वणे कियो के लो भाई आदो आदो बे जणा पो खो के, एकला खाईने को करूँ। जो वणे फल ने काटे ने आदू आदू दोई जणे खादू ने तो हवेरती उठिया के 12-12 वरस रा सोरा सोरी हुआ। डोकरा तो 70-70 वरस रा, कोई तो 12-12 वरस रा देखीजे। वापस कोम माते गया, जे के थे कटे हो के? वे थे यां थोड़ा, वे डोकरो डोकरी कटे? के अरे डोकरा डोकरी मैं ही सो, वो फल थे मोन दी को मैं ही काले ही की दी के आदू आदू खादू बे जणे। जे मैं सोरा सोरी वे, एक जणे खादू वेतो अमर वेतू। हमें वण बामण ने तो उठियो गोटो, जको वो तो दौड़ियो के मुँ तो जाऊँ वण राजा ने पकड़ू के। राजा जंगल में गया के राजा तो ध्यान में बैठा था। जाइन जंजूरिया हां सा के राजा, के हां सा, बामण महाराज आप की आया? अरे के वो फल दीधु जको मैं तो द्वारपाल ने दीधु, बेयो ने डोकरा डोकरी ने, वणे खादू जको 12-12 वरस रा सोरा सोरी हुआ, मारे वाड़ू फल सही है। के भाई माँ गुरु महाराज दी तू, गुरु महाराज तो कटे जंगल में गया पा, मुँ कटे होजू के, थे होजो पा। जे के नी, थे माँ हाथी हालो। वाह सा, वे तो हालतो, हालतो, हालतो वण फल रे दून में, राजा ने तो ध्यान खाली सिमरन करवा रो, मालिक रा नोम रो। ने बामण महाराज ने ध्यान फल रो। जातो, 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 कटे उड़ा आगा मगरो में गया, गया वटे पसे के गुरु महाराज तो देखिया कोनी कटे, ये कोनी धके। ने होना री मगरी आई, होना री मगरी आई ने वटे आ एक परियों री दुनिया है, वटे सुरग लोग ने देवी देवता। बामण महाराज पूछियो के आओ, के आ होना री मगरी है ने एड़ा एड़ा महल ने ए कोई आ? जे वटा रा मनके कियो के मरतु लोग में एक सत्यवादी राजा है। जको 16 रोणियो ने डोन कीधी ने जलम ती लेन आज तक होना रो डोन दे रिया है। ने रोणियो ही डोन पी कीधी के, एड़ा राजा है के। ओ हो हो हो, ने के, ओ अंदर भाळे बामण महाराज के ओड़ी खाई, ने माए कागला ने कूतरा ने कीड़ा ने वण मनको ने नोसे लोसे न खाए। जे के, अरे बूढ़ो रे को, ओ कोई है? जे के, ओ एक वटे बामण है, हरिद्वार में एक ओकरो, जको वणे वण राजा इको हेंग पा लीदा, जको ओ वण राजा रे तो है ओ सुरग, ने वण बामण महाराज रे है ओ नरग। ने वो बामण तो वटो दौड़ियो के, अरे बूढ़ो, वो तो बामण मु ई सु के। वो तो दौड़ियो ने आयो के, राजा, ये थारी रोणियो न ओ थारू राज के। नारगी में जातो जातो वसियो। के भाई हंभाल थू, मूं तो भगवान रू भजन करूँ। ओ भजन तो मूं ही करूँ के। वो तो बामण महाराज तो नाटा, ने पसे गया हरिद्वार। हरिद्वार जाइन बामणी ने बे-सियार बोल होबड़िया के थे वटे मने मेलियो, मूं वटे गयो ने माम तो एड़ा फोड़ा पड़िया, जको मूं तो हमें, थारे ए टाबरिया टुबरिया ने थू जाणे। जे वणे कियो बामणी के बामण महाराज, भागिया ती सूटको नी है, भोगिया ती सूटको है। कर्म करो तो भरने ही पड़ी। अण वास्ते हमें थे घर में रे, ने गृहस्थ आश्रम हेंगो ती मोटो है, घर में रे ने भगती करो, ने भगती करो तो मुक्ति है, नी जे है कोनी। ने वात आपने अच्छी लागे तो आप, अण में कोई पिया तो घालना है कोनी आपने, आप सब्सक्राइब करजो तो मारा और अच्छा वीडियो वे जको आपरे आगे आई सा।